Izri ma izrin, ar ttarun tarwa n Nuḥ ntni d tarwa nsn. Ftun ar ttɛmmarn ddunit. Ar kullu sawaln s yan wawal. Lkmn azaɣar n ccerq. Inin i ingratsn: A nskr yat tmdint imqqurn, nbnu yan lbrj yattuyn ar ignna, nssimɣur ism nnɣ. A ur sar nakkʷi ɣ tasgiwin n ddunit yaggugnin. Ttun ntni awal n Rbbi lli s asn inna ad tɛmmrm ddunit kullut. Irin ad kullu munn ɣ tamdint an, ar ttɛbadn tifawin n ignwan. Imma Rbbi ismaqql ɣ tamdint wala lbrj. Yini: Han middn an yan ad gan. Ssnn kullu awal lli s a sawaln. Iɣ bdan ɣmkad, is ur rad nawln uggar n ɣayad ɣ mayd iftan, bla tn ittḥṣr yat? Rad asn smuttlɣ ɣilad awal nsn, ur ra sul ttfhamn ingratsn. Issakʷi tn Rbbi ɣakudan s kullu tasgiw n ddunit. Ur ẓḍarn ad kmmln mad bnnun. Tiɣurdin n ungay imqqurn n waman, izri ma ittkkan 400 n usggʷas. Isawl Sidi Rbbi s yan urgaz ism nns Abram, izdaɣ ɣ ccerq. Yini as Rbbi: Ffuɣ tamazirt nnk, tmmuddut s tmazirt lli rad ak mlɣ. Rad k gis barkɣ, fkɣ ak tasut iggutn. Rarɣ ism nnk a imqqur bahra. Rad barkɣ wanna k ibarkn, xziɣ wanna k ixzin. S ism nnk as rad barkɣ kullu timizar n ddunit. Iffuɣ Abram ɣakudan, iskr ɣmklli as inna Rbbi, issudu aylliɣ ilkm tamazirt n Kanɛan. Isawl daɣ srs Rbbi, yini as: Rad fkɣ tamazirt ad i wamud nnk. All alln nnk, tsmaqqlt ɣ ignwan. Tḥasbt itran iɣ tẓḍart a tn tḥasbt. Ɣmkan a rad gin tarwa n tarwa nnk. Ɣ ussan an, Abram d tmɣart nns Saray ur ta darsn arraw. Imma nttan yumn awal n Rbbi. F mayad af t iga Rbbi d wad f irḍa. Ifk as lɛahd izgan ɣ gras dids. Izayd Rbbi, yini as: Rad gin tarwa nnk iɣribn ɣ yat tmazirt yaggugn. 400 n usggʷas a ra gis gin ismgan, ar gis ttrfufun. Walaynni rad utɣ lḥukm f tmazirt an, ssufɣɣ tn zɣ gis, awin d didsn lxir iggutn, wrrin d s tmazirt ad. Imma Saray, tamɣart n Abram, ur jju turu kra n warraw, nttat twrri tusr. Tini i Abram: Zayd gn d tsmgt inu Hajar, tskrt dids tarwa. Gɣ tarwa nns is gan tarwa nu. Isfld Abram s wawal n tmɣart nns Saray. Taru as ilmma Hajar yan warraw, gin as ism Ismaɛil. Izri ma izrin, irgl Abram 99 n usggʷas. Iban as daɣ Sidi Rbbi, yini as: Giɣ Rbbi lli iẓḍarn i kulci. Hati rad ak fkɣ ism ljdid Ibrahim, a t igan lmɛna nns babatsn n mddn ggutnin. Izayd Rbbi yini as: Tamɣart nnk Saray, rad as iniɣ Sara. Ra stt barkɣ, fkɣ ak dids arraw. Tg nttat innas n tasutin ggutnin. Yini Ibrahim: Mlad is ufiɣ a Sidi Rbbi ad trḍut f Ismaɛil. Irar as Rbbi: Sfldɣ i ma tḍalbt i Ismaɛil. Rad t barkɣ ula nttan, fkɣ as tasut iggutn. Iskr nit Rbbi s wawal nns, ibark ɣ tarwa n Ismaɛil. Yini ilmma Rbbi: Walaynni zɣ yiwis n tmɣart nnk Sara a zɣ rad tili tasut nnk. D nttan a rad gɣ ɣ lɛahd lli illan ɣ gray didk. Izri ma izrin, taru Sara arraw, gin as s ism Isḥaq. Zrin isggʷasn, imqqur Isḥaq. Iqṣad Rbbi a yarm Ibrahim, yini as: Ibrahim! Yini: Hayyi a Sidi Rbbi. Yini as Rbbi: Awi yiwk Isḥaq lli dark iɛzzan s uwrir lli rad ak mlɣ. A ig tiɣrsi, tjdrt t ɣ lguddam inu. Lliɣ ifaw wass, inkr Ibrahim, yawi yiwis Isḥaq ɣmklli as inna Rbbi. Ftun ar wiss kraḍ wussan, yall Ibrahim alln nns, iẓr nn awrir ɣ tuggugt. Ismun ikccuḍn, isrs tn inn f tɣraḍ n yiwis. Yasi asafu d tuzzalt, yawn nttan d yiwis s uwrir. Isqsa t Isḥaq: A baba, ha asafu d ikccuḍn, walaynni manza tiɣrsi lli rad tjdrt? Yini as Ibrahim: Rbbi rad yawi alqqaɣ n tɣrsi. Zaydn awn i uwrir aylliɣ lkmn adɣar lli f as inna Rbbi. Iskr Ibrahim yan ukrkur, isrs fllas ikccuḍn. Yamẓ ilmma yiwis, yass t s izakarn, isrs t inn f iggi n ikccuḍn. Yasi Ibrahim tuzzalt, imdi nn afus nns a iɣrs i yiwis. S d isawl lmalak n Sidi Rbbi ɣ ignwan, yini: Ibrahim! Yini: Hayyi a Sidi Rbbi. Yini as d: A ur tskrt yat i yiwk, acku ssnɣ ɣilad is dark ɛzzaɣ bahra. Tujat a yyi tfkt wala arraw nnk. Yall Ibrahim alln nns, iẓr yan izimr ittyamaẓ ɣ waskawn ɣ tzggʷart. Ifsi ɣakudan yiwis, yamẓ izimr. Iɣrs as, ijdr t ɣ lguddam n Rbbi. Issn Ibrahim is izga Rbbi ɣ wawal nns. Yamn is iẓḍar ad issnkr yiwis zɣ lmut, a zɣ gis iskr tasut. F ssibt n ma yumn Ibrahim af as inna Rbbi: Ra k barkɣ, fkɣ ak tarwa ggutnin zund itran n ignwan. Ɣ wamud nnk aɣ rad barkɣ ddunit kullut, acku tskrt kiyyin s wawal inu. Ifrḥ Ibrahim ɣakudan, yissan izd zɣ tasut nns a zɣ rad yack ɣwalli ra ijjnjm ɣwilli yumnin. Acku ɣmklli immut izimr ɣ lblaṣt n yiwis n Ibrahim, ɣmkan as ra immt wala ɣwalli rad yack ɣ lblaṣt n wiyyaḍ ggutnin. Zrin isggʷasn, itahl Isḥaq. Yaru ikniwn Yaɛqub d Ɛisu. Yaru Yaɛqub 12 n iḥcmin, yan gisn ism nns Yusf. Zznzan t aytmas, iwrri ig ismg ɣ tmazirt n Maṣr. Walaynni ibark gis Rbbi aylliɣ iɣli iḥkm tamazirt n Maṣr kullut. Ifk as Firɛawn kraygat kra ɣ ddu ufus nns. Isamḥ Yusf i aytmas f ɣaylli as skrn. Lliɣ illa uɣni icqqan ɣ tmazirt n aytmas, yawi tn d s dars, ifukku tn zɣ lhif. Ɣmkan as ddan 70 n tarwa n Ibrahim d Isḥaq d Yaɛqub ad kullu zdɣn ɣ Maṣr. Ɣmklli s yadlli inna Rbbi i Ibrahim.